Avanti, prego, si accomodi, si accomodi. Benvenuto a casa mia. Grazie. I puggiassi ccà sti cosi, ca iu poi mi portu dda banna. Grazie, grazie, grazie. Avanti. A mamma, questo qua è un signore che mi ha portato la frutta. Perciò cerca di fare l'onore di casa e fate amicizia, eh? Io vado di là, lei che fa? Vuole un caffettino? Grazie, grazie. Se lo prende caldo caldo? A matri, fai l'onore di casa, mi raccomando. Va bene, mami, va bene, mami. Cerchiamo di 'ncucchiare meglio, di più. Va bene, mami, va bene, va bene. Permesso, permesso. Ciao. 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 Come va? Putissi iri megghiu. Ah, ma chi capisci, non capisco. Scusa, ma che cosa fai nella vita tu? Che cosa fai? Pira, puma, tutti sti cosi, poi cu a lapa. Ah, va bene, ok, ok. Ma come ti chiami? Come ti chiami? Giorgio? Giuseppe? No. Giulio, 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 Giulio. Giorgio. Non ti Giovanni. Oh, Giovanni. Ma quello non lo capisco. Boh. Avanti! Qua c'è il caffettino caldo caldo. Si 'ncugnassi più là, si 'ncugnassi più là, mi faccia spazio. Avanti, mamma, comu finìu? Avete fatto amicizia? Avete fatto amicizia? Mamma, ma io non capisco, non lo capisco, sta vucciuri ca parla, non capisco niente. Ah, vucciuri, ci 'mpinci la lingua, non ho capito niente. A cu ci 'mpinci a lingua? Ma chistu è do sonnu, chistu dda sutta havi una lingua spirugghiata, ca fa favilli pi li venditi, favilli fa. Ma chi sacciu, iu una parola non l'haiu caputu, una! Nenti, ora m'a spirugghiu iu, senta! Lei chi ci piaci, i masculi o i fimmini? No, i fimmini! I fimmini? I fimmini? I fimmini! Minchia, oh, fora da me casa! Oh, oh. Fora! Via! Ma via, via, ma u caffè. Via, via. Via, disgraziato, via!